Tambai etinda, bata patua mangarangya ruku na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba ndedi ta diha na pulu nai Miri, mala nda ta hambayang. Dua Miri Ala Ama ma maninggu la awa majangga, Ama la tamu na Mirima i Miri Yehu Karitu. Ma monungu la rehi yena Miri, kau putu uru la dari ma aru kama dangu Ndewa Matuamu kanadu buang kala patingi rongu na pulu peka li panaungumu. Pamarau aru kama Miri weling la pakamang. La tamu na Mirima i Miri Yehu Karitu. Amin. Angu mbuhangu, na pulu na padihanda la rehi yena, welingu la buku wasiatu. Na pingina, Papekangu la pamalaruya na ndewa. Hurat Imbrani, la kawudu 12, la mata 3 lupa la mata 13. Na papekangu nuna ya na wuana na matubangu. Hi na wuanya peku hanggangu la tau na paajaru nanja. La mata 11-na. Angu mbuhangu la tamu na Miri Yehu Karitu. Da pakadua da ma paangu langgingu madaingu da pahamburu la hau liu. Ba la rehi SMA nyuda da patua mangu la paajaruha. La kuala la pa palikunya bada patutunya na ngiangu da la asrama ma pajaritu. Nyuda da ina amada da palakua nyuda la kuala nuna kanadu da pakadua da ira kobuluha. Dangu na mbutu la paaturuha. Bada hili pahamburu ba mbada 20 ndau da kalapa pahiawa, nyuda da namu belia na pandamada la kuala dangu da ndadiku la hau pangia la asrama. Nyuda da pamalangu ruku na palikunya bada patutunya na pajarituna la kuala nuna na mapanjelunja nyuda hi da ndua laku wikida dangu la pambinu hiamanya. Angu mbuhangu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Na matuliya na Hurat Imbrani yena, na pahayandaluya nimbihuna na tau na mapamukarungu pakatundunya na mbuhanguna i Miri. Ba nda na muda paluriya kaninda la kalibaru. Yuangu manjala dangu maakatu. Taka jaka jiaya i Karitu na manjadi na ngara ngia lurinda nyuta. Nyuta padainguna na pakaparuta la paparukangu la palawanya na njala. Nda ningu ningu himbaluna na njala dangu na akatu na papada palakunda. Taka jaka ta piti watangu nduma na luri paluri bidi, jiaya na mangandita nyuta la anda na matubang. Angu mbuhangu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Na papekangu welingu la pulu nai Allah. Jiaya na mapamalaruya na ndewa. Dangu bana wuanda mapeku hamu la patutunya na pulu nai Miri. Langataka ba ndia na muda. Beri hama na iyangu na mangini bana lawanya na pairihuna na wai. Kanadu nduma la palakuya na pambuha nai Allah jiaya na wuana na lurinda bata mangunya na pawukunda na maluhang. Kanadu, ba nda jiaya ruku na iyangu na mambada meti, bana tanggilungu ruku bana irihuya wai. Nadu, ambu ta wuanjau wadunya nyuta ya kata katakuya na pekangu nai Allah na mangala papamalaruya na ndewanda nyuta. Amin. Mala nda ta hamai. Halamanyaka Miri la patingi rongu na pulu peka li panaungumu. Ma monungu la tamu na Mirima i Miri Yehu Karitu. Kondu tundaki pera mau manu aru kama la dalu ma palaku na lurima. Nda ningu na pamonungma, ba jiakau nyumu Miri. La tamu na Mirima i Miri Yehu Karitu. Amin. Angu mbuhangu, hopuna lai yena na pulung na padihanda la rehi yena. Ambu marumba belu la pa like, subscribe dangu matawa ba ta pangalanya padihanda la rehi yena la angu mbuhanda bu na padaka. La tau na mapawai lai Miri dangu na marinjung la patandaya i Miri Yehu Karitu, kanadu nyuta ba ta maraka pandulangu la dalu ba ta bu baria na puluna Miri dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa kana papurunda wai mangulu wai maringu welingu lai Miri Yehu Karitu.